Na raka yuna ko kusuke lani bantu ko nzili. Na yuna. Silani mama fwidi déjà. Mama. Mama yunge kibeni. Mama muri. Yo buta muntu. Ane tiku mama ye mu tukumini kuna, mère, pas moi. Ah, diambu la mana mama. Muntu kibeni tongi tukulu. Tabaka mina mama kani nsangu lu fiti kuntela ngatu ma. Tugana kani ngati mintatu mita kum ko gata. Benu ku gata. Benu lubakidi nsangu zi mama. Kamonga luzasi buna lutaku kuntela kaka bunga. Bunga ki mama fitu ngai. Okina kikala kilumingu bakidi ntangwe. Okina kikala kilumingu bakidi ntangwe. O mama munu tusala yani banka twele. O mama munu tusala yani banka twele. Oke mama bukwenda bana bayungene. Oke mama bukwenda bana bayungene. Okidilu kija mama tala munu mukiaje. Okidilu kija mama tala munu mukiaje. Yewini mabwidi dote, mabwidi diaka. Yewini mabwidi dote, mabwidi diaka. O mama kidilu kigoso. Eh, ibeni mama. O mama kidilu kigoso. Eh, ibeni mama. Bajoki kubatora jibuna. Ibeni mama. Okina kikala kilumingu bakidi ntangwe. Okina kikala kilumingu bakidi ntangwe. O mama munu tusala yani banka twele. O mama munu tusala yani banka twele. Oke mama bukwenda bana bayungene. Oke mama bukwenda bana bayungene. Okidilu kija mama tala munu mukiaje. Okidilu kija mama tala munu mukiaje. Yewini mabwidi dote, mabwidi diaka. Yewini mabwidi dote, mabwidi diaka. O mama kidilu kigoso. Eh, ibeni mama. O mama kidilu kigoso. Eh, ibeni mama. Bajoki kubatora jibuna. Ibeni mama. Obinda yanguri tuka matanga mu meso. Obinda yanguri tuka matanga mu meso. O mama baba kelenge ya nsuka nsuka zimwa. Obani mama zeri longo zeri kori yuna yewini mabwidi. Yewini mabwidi dote, mabwidi diaka. Yewini mabwidi dote, mabwidi diaka. O mama kidilu kigoso. Eh, ibeni mama. O mama kidilu kigoso. Eh, ibeni mama. Bajoki kubatora jibuna. Ibeni mama. Obinda yanguri tuka matanga mu meso. Obinda yanguri tuka matanga mu meso. O mama baba kelenge ya nsuka nsuka zimwa. Obani mama zeri longo zeri kori yuna yewini mabwidi. Yewini mabwidi dote, mabwidi diaka. Yewini mabwidi dote, mabwidi diaka. O mama kidilu kigoso. Eh, ibeni mama. O mama kidilu kigoso. Eh, ibeni mama. Bajoki kubatora jibuna. Ibeni mama. Obinda yanguri tuka matanga mu meso. Obinda yanguri tuka matanga mu meso. O mama baba kelenge ya nsuka nsuka zimwa. Obani mama zeri longo zeri kori yuna yewini mabwidi. Yewini mabwidi dote, mabwidi diaka. Yewini mabwidi dote, mabwidi diaka. O mama kidilu kigoso. Eh, ibeni mama. O mama kidilu kigoso. Eh, ibeni mama. Bajoki kubatora jibuna. Ibeni mama. Obinu bayenzi dilanguri tuka imeni wede. Obinu bayenzi dilanguri tuka imeni wede. Osansi bongo wele kikuma Nzambi zeike. Osansi bongo wele kikuma Nzambi zeike. Yewini mabwidi dote, mabwidi diaka. Yewini mabwidi dote, mabwidi diaka. O mama kidilu kigoso. Eh, ibeni mama. O mama kidilu kigoso. Eh, ibeni mama. Bajoki kubatora jibuna. Ibeni mama. Samwenze. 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 Mame, mame, mame. Kankantu munata. Ila, kankantu munata. Amona nduba. Jalaku. Amona nduba. Jalaku. Abunda engula. Jalaku. Ikufala kwaku. Jalaku. Amona nduba. Jalaku. Amona nduba. Jalaku. Abunda engula. Jalaku. Ikufala kwaku. Jalaku. Buti, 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 buti. Jalamunge. Buti, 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 buti. Jalamunge. Ima kamino. Jalamunge. Ima kamino. Jalamunge. Ima tukobo. Amedi tuta. Asagi talo jako. Apeli tuga. Kuja kuyukuta. Yoko pina pote. Ngiza mbote. Si twalongoka ndinga kintinu kia Kongo dia Ntotela, Kikongo. Kwendi kundako, evo ngindu za mbote una zau, soneka kwandi, parce que vo twalongoka, itu ku twalongoka. Tutondele. Soyez les bienvenus, seja bem-vindo, vamos aprender a língua Kikongo. On va apprendre le Kikongo, la langue du royaume de Kongo, a língua do reino do Kongo. Je vais passer la vidéo, vou passar o vídeo da mamã Isabel Lumvondi, aquela conversa, depois a gente vai escrever, on va prendre note. Ndinga, ndinga. Um minuto, un instant. On va passer la vidéo. Nous allons écrire, hein, comme d'habitude. Vamos a tomar nota, comme d'habitude. Acho que hoje, vídeo 2. Vídeo 2. Nenda boka. Bon. Kuna Kiazi Kolo tukala kuna, tubakidingi lusadisu como refugiado. Tubakanga lusadisu lo tuikidingi ono. Tubakanga mitsambo. Musona katuna. Tá me escrevendo, né? Yeah. Ok, vou repetir. Nenda boka. Bon. Kuna Kiazi Kolo tukala kuna, tubakidingi lusadisu como refugiado. Tubakanga lusadisu lo tuikidingi ono. Tubakanga mitsambo. Tubakanga e leite. I bima tubakidingi kuna bonso refugiado. Então, katukilwama ku Kiazi Kolo, ngele vwanda langa mvula mosi kaka kuna Mbanza Ngungu. Kuna pe yekala, kasi kebaka lusadisu kuna ko. Kasi kaletu yekala yambote. Ikwendanga kwame pe ku nzo Nzambi. Isambilanga. Nate, kasi kimonekisa ko vo mono ngine vava i refugiado. Refugiado ou selo? I selo, kimonekisa ko pe vo i refugiado, kimonekisa ko pe vo i selo. Ke kisonga ko kasi tu, yekala se, participanga kuna mviloti. Kuna tusambidingi. Idianga pe nlekelo. Muna, sikondidu kake muna mosi. Então, kezola kukisundula ko kani nate wa kize fulu kekeleka fweti vwanda ko. Okay. Idiodio kezola kwama kisundula ko. Yekala kwama kaka pila yoyo. Okay. Wau uvwende kuna Kwilu Ngongo mvula mosi. Ku Mbanza Ngungu. Kuna Mbanza Ngungu mvula mosi. Après vutukidi diaka kuna Kiazi Kolo. Après mvutukidi diaka kuna Kiazi Kolo. Kuna si ekala nate yakala katukidi ku Mbanza Ngungu wele ku Kinshasa. Mukuenda sosi salu. Okay. Então mono sidi sala kwame na Kiazi Kolo. Nate ntangu yefwana kaiza kutubaka. Mono ye ana. Tuele kuna Kinshasa. Kuna Kinshasa tukala, kuna tusambilanga kuna Lingwala. Okay. Parokia Lingwala. Okay. Vingila fioti, dituzolele kivula i kiaki. Luele kuna, yakala wizidi kubaka kuna Kiazi Kolo. Luele kuna Kinshasa. Wona luele kuna Kinshasa, ye ana kwa mumoko? Ana atatu. Ana atatu. Wau tuzolele zaya. Weyi luzingilingi, est-ce que mpatu luvengenge, vo eno luna lu refugiado. Bon. Aluvane a terra, ntoto, luvanga mpatu, lwenda die, o we luzingilingi? Bon, kuna Kiazi Kolo luzingu lukala bonso pile. Wavo se diama ukala kuna muntu etama. Kakala ye nzanza ni kasadidingi. Okay. Kakala ye nzanza kasadidingi. Wau ito wana pe baba tuele kuna. Tuatikidi sala kuna mpatu eto. Kuna nzanza obaka papa. Kuna tusadidingi nate mbongo ikolele, bonso mono. Kini ekala kuna Mbanza Ngungu, nangienda ngile mpate madezo. Ale ngile vutuki kwame kuna Mbanza Ngungu. Okay. Ntangu ikala kola madezo, ngizidi ngizi bela madezo. Okay. Ngile vutuki, una tukadila. Kina se tukele vo tuyalukidi tuele kuna Kinshasa. Kuna Kinshasa ko katu mpatu. Nanga yakala ka kosadidingi kuna babele bule muna compagnie. Então, use tuzingidi, luzingu tuzingidi. Ah, ok. On va s'arrêter là. Merci beaucoup. Je crois que c'est la même chose, papa qui dit ça. Donc, c'est la deuxième fois. C'est le même dialogue, mais la répétition, c'est la mère de la science, on dit. Ok, alguém, essa é a segunda vez que estamos a passar o vídeo, mas é bom. Vamos ainda ver se escrevemos alguma coisa. Vamos. Tata Kitusisa. Kisonekene tata. Kuna Kiazi Kolo, tukala kuna, tubakidi refugiado. Katukilwama Kiazi Kolo, tukala Mbanza Ngungu. Ngele ku Kinshasa. Tusambilanga kuna Lingwala. Ye ana tatu. Wow, c'est bon, très bien, merci beaucoup. Mbanza Ngungu, tata Vasco, kisonekene tata. Tubakidinge lusadisu. Kuna Mbanza Ngungu, babakidinge lusadisu. Mu nsambu ye leite. Minsambu, minsambu. Minsambu. Minsambu, ya, ye leite. Minsambu, minsambu é quê, Nengwa Tomoko Toko, minsambu é quê? Ndinga, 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 ndinga. É peixe, não? Peixe seco? Ah, é mesmo isso, minsambu. Tata Vasco, continua, pastor. Ovwende mvula mosi kuna Mbanza Ngungu. Ibosi bele kuna Kinshasa. Ye wana tatu. Kuna vata dia Kiazi Kolo, Kiazi Kolo. Kiazi Kolo, bazingilanga. Okwa kuna bavangidinge mpatu zau. Ah, muito bom. E mpatu zau, yo madezo. Madezo kanatanga kuna nzo. Ekina vo kuna Kinshasa kevena mpatu ko. Ok. Tutondele. Kansi visidi mena sonekene, visidi mo? Tata Vasco. Entendeu, não? Bakisi? Ntomene bakisa, ntomene bakisa, ntomene bakisa. Nengwa Tomoko Toko, kisonekene? Luvutukidi kiaku. Mono ye ana. Tusambilanga, tu lusala. Wana tatu. Bosi lekele. Bosi lekele. Yeto wana mpe, yeto wana mpe. Après, vutukidi kuna ko. Futu. Só isso que eu peguei. Não, muito bom, muito bom, muito obrigado. É bom. Nengwa Makiese. Kitusonekene? Sa kubakidi, kusadisi, e vunda muma mosi, Mbanza Ngungu. Vutukidi kuna Kinshasa, kubaki na minsambu, leite. Ya. Leite não conta, já português. Qual era a folha? Ya. Ok, tutondele. Nengwa Lina. Kuna Kiazi Kolo. Kiazi Kolo, Kiazi Kolo. Kiazi Kolo, tukala kuna. Katutukidi kuna Kiazi Kolo. Ya, mu nzo Nzambi, muna Lingala tusambi. Muna Lingala. Minsambu. E yakala yele kuna Kinshasa. Wele mu sosa salu. Wele mu sosa, wele kuna Kinshasa. Ana tatu muna moko. Ya. Muito bom, muito bom. Bom. Kansi visidi? Mena sonekene, visidi mo? Mambu sonekene. Visidi, bakisi, entendeu? Que escreveu? Elo, ingeta, mbakisi. Ah, tutondele. Tutondele. Ok, atenção, preste atenção. Eu vou ler aqui no... Je vais lire, hein? Écoutez bien. Tata Vasco, acho que você não estava naquela vez. Esse aqui é o Kikongo que falava os bisavós de Papa Sebastião Vasco. Tá a ouvir? Tá aqui, olha, tá aqui. Tá aqui. Eu até para escolher, quer dizer, tá me custar escolher os versos, porque é Kikongo mesmo. Je disais, papa, que ça me coûte, je dois faire le choix parce que ça, c'est l'ancien Kikongo. Bien sûr que c'est le bon Kikongo. Alors, je dois faire le choix parce que ça me coûte quand même, hein, de comprendre. Alors, il faut aller vers le léger verset, hein, pour lire le verset facile à comprendre. Alors, attention, cuidado, presta atenção, vou ler. Nani wayiza ova nza? Nani wayiza ova nza? Quem é que veio? Não é? Quem é que veio? Bom, muito bom, muito bom, muito bom. Nani wayiza? Quem é que veio? Continua. Já tá chegando. Nani... Quem é que veio, não é? Quem é que veio? Muito bom, hein? Continua. Ova nza, ova nza. Entre nós? Quase lá, sim. Tá bom. Ova nza, mas especificamente nza, é quê, nza? Tata Vasco, ndinga, nza. Sur terre, na terra. Mundo, mundo. Nani wayiza ova nza? Quem que veio? Ndinga, tata. Voilà, nani wayiza ova nza, qui est venu sur la terre. Maintenant, on a dit, bon, c'est difficile, on a du mal à, disons, c'est difficile à savoir si c'est Lingala ou Kikongo, ou bien c'est le mot bantou. Nani, c'est Kikongo, hein? Je sais pas si c'est vraiment Lingala, on ne sait jamais. Bon, très difficile, hein? Ok. Nani wayiza ova nza? Nengwa Makiese, bakisi, visidi? Ndinga. Ye Nengwa Lina, visidi, bakisi? Entendeu, né? Nani wayiza ova nza? Yes, yelo. Yelo. Yesu i Mfumu eto. Jésus notre chef. Notre Seigneur. Ok. Kakituka nsukami. Tata Vasco, c'est Kikongo, hein? Nsukami. Pardon? C'est quoi la phrase ka? Kakituka. Donc, t'entends, on va traduire ça d'abord. Kakituka. Tata Vasco. Se tornou, il est devenu. Kakituka. D'abord, on a kakituka. Nsukami. Nsukami. Último, le dernier. Pardon? Nsukami, pardon, vas-y, parle, Miguel. Le dernier, le último. Nsukami, c'est synonyme de mputu. Pauvre. Mputu. Mputu. Attention, c'est pas l'Europe, hein. Mputu. Pauvre. Portugal ou pauvre. Non, non. Pauvre, hein, pauvre. Pauvre. Nsukami. Ça va. C'est Kikongo, le Kikongo. É por isso eu disse, faz a gravação lá no coisa. Kakituka nsukami. Ok. Yesu i Mfumu eto. Ok, le dernier verset. Se tutoma yimbila. Tutoma yimbila. Se tutoma yimbila. Nengwa Lina. Saber cantar, sabemos cantar. Tutoma yimbila. Tutoma yimbila. Yimbila, papa qui dit ça, yimbila. Yimbila, cantar, não? Chanter, voilà. Tutoma yimbila, chantons bien. Vamos cantar bem. Yesu watuvuluza. Vuluza. Nengwa Makiese. Ngeye una kuna nti. Nge kuna. Yesu watuvuluza. Kristu watuvuluza. Vuluza. Perdão, Nengwa Lina? Salvar. Ah, salvou-nos, sim, sim. Il nous a sauvés. Vuluza, c'est sauver. Vuluzu, c'est le salut, hein? Ok. Yeto mpe tunzolele. Nous aussi, nous voulons. Nós também. Gostamos dele. Ça va pas dire c'est bon, mais dans... Yeah, nós também o amamos, hein? Nous l'aimons. Yesu i Mfumu eto. Bravo. Bravo, bravo. Maintenant, sur les proverbes, hein? Proverbe, moi j'aime les proverbes. Olha. Trop. No livro do Papa Kunzika, temos 1050 provérbios. Dans le livre là de Papa Kunzika, le dictionnaire des proverbes, on a 1050 proverbes. Mais on n'a pas besoin, personne, hein, personne, disons, on ne doit pas mémoriser, hein, on ne peut pas connaître tous les proverbes de Kikongo. Personne ne connaît tous les proverbes, donc, disons. Ninguém conhece todos os provérbios. Mais il y a les proverbes, disons, il y a ceux qui sont réguliers, hein, disons, au quotidien, c'est cité, hein. C'est pas rare, hein. Il y a ceux qui sont rares, mais il y a des proverbes qui sont régulièrement cités, bon, durant le mariage traditionnel, et cetera. Ok. Akundi ka kondi, akundi ka saki. Nengwa Makiese. Kizeye ko. Kuzeye ko. Nani zeye? Qui peut nous aider? Ça veut dire quoi? Avoir beaucoup d'amis, c'est en avoir peu. Ah, merci beaucoup. Ok, on va sauter alors. Un dernier proverbe, o último, hein, porque on n'a plus le temps. Akento anati a kalu za maza, e mafunda ma mama. Não, essa aqui não, vamos até essa aqui, não. Avo mbizi uvonda, kukovodi ko. Alexis, ça, tu te rappelles, je crois. Avo mbizi uvonda, kukovodi ko. Tata Vasco. Avo mbizi uvonda, kukovodi ko. Tata Kisisa? O barulho e a caça não andam juntos. Oh, muito bom, muito bom. Não andam de mãos dadas. Pardon, le bruit et la chasse ne vont jamais ensemble. Ok, on va s'arrêter là parce qu'on a le dialogue de Tata Mavwidi. Temos o papel, on a le papier là. Hello. Ok, nengwa, toma kwa toko. Tens o papel, vamos começar. Ok. On est prêt, on peut commencer, hein? Ok. Ok. Kiambote nengwa. Kiambote tata, e tata. Nusikamene kweno kiambote nengwa e? Ingeta, e tata. Tusikamene kieto kiambote, oyeno mpe nusikamene kweno kiambote? Muito bom. Kiambote kikilu. Oyeno mpe nusikamene kweno kiambote? Ingeta nengwa. Tusikamene kweto kiambote, kanele vo e nlunzu mia ntu se ka mikondwanga kaka ko. Ingeta. E mazuzi. E mazuzi Kiakenge yamonana yo Mavwidi, ongeye mpe wakumone. Akumone. E mazuzi Kiakenge yamonana yo Mavwidi. Ongeye mpe wakumone? Ingeta nengwa. Yakumona, ka kolo beni ko, e wau tu kavutukidi ku Kinzole. Kizole. Kizole. Nki nsangu za zikole kavutukidi zau? Zau. Nki nsangu za Kizole kavutukidi zau? Muito bom. Tutondele nengwa, toma kwa toko. Vamos continuar com a nengwa Makese. Questão no 5, tá bom, né? Ingeta. Ke nsangu beni ko, dimosi kaka vo e Mayala wamene tunga nzo ya makumbu kikilu. A wau tu, ke diambote kavenge ko e? Kadi wauna ulolo wa nkangu a wantu kesansanga. Dia mfunu kikilu mu kala ye nzo watoma sanzuka, yo masuku mayingi kikilu. Nki fulu katungidi yo? Vana ntoto wasisa e nkulu mia esi kanda esi kanda diandi, ovo vana wauna wasisa esi kise kiandi? Esi kise kiandi, tutondele. Eu vou repetir pra você ouvir a tonalidade, né? Wau tu, ke diambote kavenge ko e? Nengwa Makese. Wau tu. Wau tu. Wau tu. Ke diambote kavenge ko e? Ok, vou ler pra você. Kadi wauna ulolo wa nkangu a wantu kesansanga. Kadi wauna ulolo wa nkangu a wantu kesansanga. Dia mfunu kikilu mu kala ye nzo yatoma sanzuka. Dia mfunu kikilu mu kala ye... Nzo. Kala ye nzo watoma sanzuka. Yatoma sanzuka. Yo masuku mayingi kikilu. Nki fulu katungidi yo? Nki fulu katungidi yo? Vana ntoto wasisa e nkulu mia esi kanda diandi, yovo vana wauna wasisa esi kise kiandi? Vana ntoto wasisa e nkulu mia esi kanda diandi, yovo vana wauna wasisa esi kise kiandi? Kise kiandi. Ntondele. Wau vo e nzo ina kavita tunga inanga vana ntoto wasisa e se diandi, e yayi yampa otungidi yo vana ntoto una wasisa e nkulu mia esi kanda diandi. E diodio i kansongele o Mavwidi. Ingeta, e nengwa, kumbaki mbi ko kansi vioka nzolele vioka, ozevo, se sadi kaka kiambote. Nzolele lwaka ku nzo a nlongo, vava ke izikamene eti ko. Ingeta. Elo, e tata, ke diambu ko ko. E mono mpe nzolele kwenda ku makazinu. E kuma kadi tunanga ye nkondwa ya lekwa yayingi omu nzo yayi. Ye ndenda yo solola, solola, solola kaka avo mono ngiele kuna makazinu. Nda kiambote e tata. Sala mpe kiambote nengwa. Tutondele. Diambote, well done. Muito bom, nengwa. Nengwa Makese. Tata Vasco. Tens o papel, né? Kiambote tata. Não. Vamos no início, né? No número 1. Sim. Kiambote, tata. Kiambote, e tata. Nusikamene kweno kiambote, tata? Ingeta, e tata, tutomene sikama kweto kiambote. Oyeno mpe, nutomene sikama kweno kiambote? Vamos ler de novo, papa Vasco. Você leu o que tá no papel. Não tá mal, tá bom. Yeah. Yes. Eu vou repetir, tô no 2, linha 2. Nusikamene kweno kiambote, e tata? Ingeta tata, tutomene sikama kweto kiambote. Oyeno mpe, tutomene kweto kiambote. Oyeno mpe, nusikamene kweno kiambote? Ingeta tata, tusikamene kweto kiambote, kanele vo e nlunzu mia ntu se ka mikondwanga kaka ko. E mazuzi kia Nkenge, yamonana, yamonana. E mazuzi ma Nkenge, yamonana yo Mavwidi. Ongeye mpe, wakumone? Ingeta tata, yakumona, ka kolo beni ko e wau tuka kavutukidi kuna Kizole. Nki nsangu za Kizole kavutukidi zau? Tutondele, nengwa Lina, eu vou começar, depois vai seguir. Ke nsangu beni ko, dimosi kaka vo, e mayala wamene tunga nzo ya makumbu kikilu. Wau wetu ke diambu ko. Ke diambote, Ke diambote kavenge ko. Kavenge kwe? Kavenge kwe? Kadi wau, kadi vava una o nlolo wa nkangu a vata ke, a wantu. A wantu ke sasanga. Dia mfunu kikilu mu kala ye nzo yatoma sasuka yo. Ya masuku. Masuku mayingi kikilu. Ki mfulu katungidi yo? Vana ntoto wasisa e nkulu mia esi kanda diandi. Esi kanda diandi. Yovo vana wa una wasisa e se kisa kiandi. Kisa kiandi. Tutondele, muito obrigado. Papa Kitusisa, nengwa Tomakwatoko. Papa Kitusisa, tu es nlongi, nengwa Tomakwatoko nlongoki. Ça va ? Ok. Tata Kitusisa. C'est moi le prof. Ouais, allez-y. Wau vo e nzo yina kavita tunga, yinanga vana ntoto wasisa e se diandi. E yayi yampa utungidi yo vana ntoto una wasisa e nkulu mia esi kanda diandi. Kanda diandi, très bien. E diodio i kansongele o Mavwidi, ingeta. E nengwa, kumbaki mbi ko, kansi vioka nzolele vioka, ozevo se sadi kaka kiambote. Nzolele lwaka kuna nzo a nlongo, vava ke yazikamene eti ko, ingeta. C'est très bien, disi, disi. Muito obrigado. Merci beaucoup. Nengwa Tomakwatoko. Elo, e tata. Ke diambu ko. E mono mpe nzolele kwenda, kwenda ku, kwenda ku makazinu, makazinu. E kuma kadi tunanga ye nkondwa ya lekwa yayingi omu nzo, omu nzo yayi, omu nzo yayi, ye ndenda yo zolola kaka avo. Avo. Mono ngele kuna, ngele, ngele kuna makazinu, nda. Makazinu. Kiambote, tata. Muito bom. Well done. Tata Nlongi, numéro 7. Tata, sala kiambote, sala pe kiambote nengwa. Tutondele. Ah, j'ai pas vu. Non, non, c'est un problème. Ok. Tutondele. Nani lenda kutusaula? Nani lenda saula muna Kiputu? Muna tutenge. Muna talu a 5. Longoki, muna nzila 5. Nani lenda kutusaula? Nengwa Makese, lenda kutusaula e? Hello. Tudo que é, tudo. Como está, irmã, não é, ou senhora? Eu estou bem, pai. Hã? E vocês? Você também? Nengwa, desculpa. E mono mvovele, nzila ya 5. Kuna ngiatu kuluka e? Nzila 5. Mwene? Qual é o número? 5, 5. Oh, luvila kene 5. 5. Nengwa Lina. Nzila 5. Nzila 5, nengwa Makese, nzila 5. Ndinga, ndinga. Certamente, irmã, vamos ver. Hã? Muna ngeye nlongi. Eh? Muna nzila 5, ngeye nlongi. Tanga mina wasona ngeye nlongi. Saula, saula. Certamente, irmã, né? Vamos ver. Wakumona, né? Vamos ver. Hã? Vamos ver, vamos ver. Ka kolo be ko. Kakoko. Essa outra parte, Kuzola, acho que vamos gostar, tá bom, tá. Tá bom. Tata Kitusisa, s'il te plaît, nzila 5, nzila ya 5, ngeye nlongi, tanga, nzila 5, tanga, ngeye nlongi. Ça, j'ai pas ça. Non, non, non. Le numéro 5. Donc, tiens, nlongi. Oui. Tu traduis pour nous, tu lis, traduis pour nous, s'il te plaît. Ke nsangu beni ko, c'est ça, non? Ouais, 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 allez-y, hein. Ke nsangu beni ko. Pas vraiment de nouvelles. Oui. Dimosi kaka vo e Mayala wamene tunga nzo ya makumbu kikilu. Seulement, donc, à part. Ça, franchement. Non, non, dimosi kaka vo, il dit que ça, je n'ai pas de nouvelles, mais à part Mayala qui a construit, tete. Ah, qui a construit une maison. Voilà, une grande maison. Ok, tutondele. Nengwa Lina, possa continuar a ler nlongoki. Wau utu. A primeira frase para tentar traduzir. Wau utu, ka diambu, ka diambote kavenge, kavenge. Kavenge kwe. Kavenge kwe. Para traduzir, né? Faz favor. Tipo, esta é a coisa boa que ele fez. Não é boa coisa, é, no sentido positivo, sim. Não é boa coisa que ele fez. Kadi wauna, lolo wa kangu. A wantu. A wantu kesasanga. Kesasanga. Tá, traduz, faz favor. Isso aqui eu acho que tá difícil. Tata Vasco. Parce que il élève beaucoup de gens, porque ele vive com muita gente, né? Ele cria muita gente. Tem muita gente sob sua responsabilidade. Dia mfunu kikilu mu kala ye nzo yatoma sanzuka. Ndona, nengwa toma katoko. Dia mfunu kikilu mu kala ye nzo yatoma sanzuka. Tá, não tá seguindo. Quem tá seguindo? Não, este aqui é o 6, não é? Ah, não, é o 5. É o 5, sim. É o 5. A segunda linha. Dia mfunu kikilu mu kala ye nzo yatoma sanzuka, ya masuku mayingi kikilu. Dia mfunu. Esse... É importante. Yeah, esse edifício, né? Ou casas, não é? É muito importante que... Porque, sim. Que vai ter muitos quartos para dividir para muitos. Não, tá bom, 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 traduz isso bem. Kifulu katungidi yo, vana ntoto wasisa ikulumia esi kanda diandi. Nengwa Lina, pode traduzir? Qual é o lugar? Qual é o lugar que ele construiria a casa, que ele faz a pergunta? No sítio onde os pais, ao lado da mãe, a família da mãe, kanda diandi. Da mãe, ou no lado do pai deles. Ou no lado do pai. Muito bom, muito bom. Uau, ok. Merci beaucoup. Tata Kitusisa, Tata Vasco vai nos traduzir a última. A primeira linha, a primeira, a segunda. Elo, Tata, ke diambu ko. Segunda, primeira, segunda frase. Tenho que começar onde tá elo, Tata, ke diambu ko? Excuse, faz favor. Sim. Então, nlongoki. Elo, Tata, ke diambu ko. Sim, senhor, não há problema. E mono mpe, nzolele kwenda kuna makazinu. Makazinu. Ok, c'est bon, tá bom. Obrigado. Tá bom, papa. Nengwa, papa Kitusisa, continue. E kuma kadi tunanga ye nkondwa ya lekwa yayingi o mu nzo yayi. E kuma kadi tunanga ye nkondwa ya lekwa yayingi o mu nzo yayi. Ye ndenda yo solola kaka avo mono ngele kuna makazinu. Nda kiambote, tata. Traduction, s'il te plaît. E kuma kadi tunanga ye nkondwa. Quem pode ajudar? Qui peut nous aider? E kuma kadi tuna ye nkondwa ya lekwa yayingi o mu nzo yayi. E kuma kadi, c'est pour que, pour, non? Parce que, parce que. Tunanga ye nkondwa. Nkondwa, c'est, disons, la pauvreté, hein, disons, on n'a rien, hein. Nos falta coisa nessa casa, não? Muito bom. É tipo, aí tem muitas coisas que precisa se fazer. Não tem nada em casa, nkondwa, que não falta, né? Não tem nada em casa. Ye ndenda yo solola kaka avo mono ngele kuna makazinu. Papa Kitusisa. Ndenda yo solola. Ndenda, donc c'est lenda, l'infinitif, hein? C'est lenda, c'est être, lenda. La possibilité, hein, lenda, ndenda yo solola kaka. Je peux seulement. Je peux seulement parler, non? Le trouver, solola, solola, trouver donc. Ah, c'est pas comme en lingala, trouver. C'est pas solola, hein? J'ai voulu tricher, mais. Trouver, solola. Seulement, trouver seulement. Kaka avo, c'est, non, c'est ça, non, seulement. Et voilà, voilà, kaka. Mais je vais seulement au magasin. Makazinu, c'est magasin. Seulement si je vais au magasin. Si je vais au magasin. Nda kiambote, donc partez bien. Bon, allez, hein. Tutondele. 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 Ntangu yele. On va aider papa. Je crois pas. Nengwa Tomo Katoko, Nengwa Lina, vous n'êtes pas là. On va vous aider. Tata Vasco também, desculpa. Très bien. Muito bom. Tutondele. Nengwa Tomo Katoko, essa é uma prova pra vocês. Esse é um teste. Nengwa Tomo Katoko. Lenda kwandi tanga. Dia luvunu. Dia kiese. Ah, makiese. Então, makiese. Aham, dia kiese, makiese. Não, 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 não. Dia ludi. Não, pode repetir. Dia luvunu, depois? Dia luvunu. Dia kiese. Ah, makiese. Na tua idade. Dia luvunu, dia kiese. Dia luvunu, dia kiese, hein? Dia luvunu, dia kiese. Dia mpasi. Diavokele. Diavokele. Diviokele. Dimonokele. Dimonekene. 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 Esse plural ta, Nengwa Toma Katoko. Maluvunu, makiese, maludi, mampasi. Muito bom. Nengwa Lina, já leu. Yeah. Já, ok, tá bom. Estamos a dar a chance pra Nengwa Makiese, obviamente, Makiese. Já li. Eu já li. Diviokele, dimonekene. Tata Vasco já leu, não? Daquela vez. Vamos juntos. Yeah, ok. Maviokele. Ah, ok. Papa, kitu sisa já, on a lu ça déjà, e Nengwa Makiese zwe também. Então, acho que Nengwa Lina e Nengwa Tomoko Toko. Nengwa Tomoko Toko. Kitu sisa. Kitu vova. Muito bom. Tambote. Kitu mona. Muito bom. Kiya mona. Kiya mona. Kia yano mona. Kiya mona. Kiya mona. Nengwa Lina. Kietu sisa. Kieto. Kitua vova. Kitu vova. Kitu vova. Kitua mona. Kitu mona. Kiya mona. Kiya mona. Os acentos estão lá. Agora, mais uma última vez, porque a próxima slide, il n'y a pas des accents, on n'a pas d'accent. Próximo slide, não temos acentos, hein? Vamos ler de novo, Nengwa Lina. Kitu sisa. Muito bom. Kitu vova. Kitu mona. Kiya mona. Kiyi mona. Kiyi mona. Kiya mona. Kiya mona. Ok. Vem a prova, le test maintenant. Nengwa Tomoko Toko, presta atenção. Mantenha a mesma tonalidade. Agora não há acentos. Muito, muito cuidado. Nengwa Tomoko Toko. Matumona. Matumona. Vamos ainda de novo, Nengwa Tomoko Toko. Matumona. Mayamona. Mayimona. Mayamona. Mayamona. Acento, lembra-se do acento. Nengwa Lina. Matumona. Mayimona. Mayimona. Mayamona. Mayamona. Ah, muito bom. Ok. Après, c'est vers la fin, on va dire bonjour, hein. Muito obrigado. Já quase estamos no fim. Yeah, ok. Ok. Attends. Ok. Vite, vite, un de nos tests, um último teste. Nengwa Tomoko Toko, é pra você e dona Lina. Uma prova aqui. Não, vamos dar na mão no Vasco, não vai escapar. Tata Vasco, c'est pour toi le test, hein? Allez-y, vamos ler, faz favor. Mayamba. Ai, quem vai corrigir? Qui peut nous aider? Mayamba. Ah, muito bom. Mayamba. Depois? Luvuvamu. Ah, c'est Luvuvamu. Lusivikweno. Ah, Lusevikweno. Nengwa Tomoko Toko. Mayamona. Não, não, você tá lendo no quadro, não? O que que tá no quadro? Mayamba. Quem vai nos ajudar? Qui va nous aider? Mayamba. Mayamba. Depois a segunda palavra não vale a pena ler. Você sabe. Ok, vamos então. Luvuvamu. Ah! Depois a última palavra. Lusivikiono. Tata Kidisa, aidez-nous, s'il te plaît. Lusevikweno. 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 L'infinitif, papa Kidisa? Seva. Ah, pardon, j'ai mal écrit, hein? J'ai mal écrit, pardon. L'infinitif, c'est quoi? Seva. Non, seva, non, c'est rire. Tutondele. Tuyangalele. Ok, on va dire bonjour et puis on dit au revoir, hein. On dit bonjour et on dit au revoir. Ese Manu. Irmão, tutondele tata Daniel. Tutondele tata. Ah, biso na biso. Ok, tutondele. Tata Masamba, tutondele, mbote, kiambote. Kiambote kieno. Tata Nzinga. Tutondele. Ok. Eye, mwana mbote ke wa ko e? Ewa. E nkumbu zeno sala zisala, qui va traduire? Qui peut traduire? Tata Vasco. Os nossos nomes hão de ficar, né? É, ajuda, papá. Papá Kidisa. Ah, nos noms allons rester. Non, nos noms vont rester. Gravés. Ah, ça c'est historique, hein? Muito obrigado, tutondele. Lwenda kiambote. Sala kiambote. Sala kiambote. Sala kiambote. Siama. Bye bye. Bye. Bimba, Kaembe Shetemba, Ira. Papi Salumu, Willy Elonga, le coordonnateur, Papa Mandela. Tony Masuti, Ali Bokuma. Elikwa yeno. Docteur Nelson Kalamba. Jean René Kolo. Mama Landu. Magloire Kokwa. Philippe Kamango. Pemba Masakila. Zozo Lukanu. Serge Nkondo na San Diego. E bayaya, kutu kwenda ku Kinshasa, e, ku Kinshasa ngongo, e, tire tire zilako, kidia utu